Wawai ira, pasensya no i afuk ku pati bigotek pati barbas ku ta keriduin. Idol ku matu i James Harden, ha. O, pasensya no ta baya gebrak nak ahit ti pati gua ku ra tawa-tawai. Doro, Doro, balitak e nasirku dua kan i Berto kuttu sanggabi ku. O, golpe ku no, golpe seksi ku no sir no. Kurug nai. O, o, kasta ko pre na fufur le. O, kinam. Ha? Tawak ini sir no kinam no baindak. Doro, testing mu talaga nasingat ya gamma me. Arui, makinga napia kama gamma e. O, sige gafen, probantang ya. O, sige gafen, inna mu gafen. Yuin. Masingngani ya, si lalaki ka. Hello, Ayong. O, i antim yaw. Mari mafurung. Manggusoke nyini nata mabayag na kama lebet. O, maggatang ka so ulam kang karinderiain. Forme so gatangan mu, danam so warahi ma. O, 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 sige gafenin. Kuncho ya guapo ira. Hai, baby, pede ka amma ikau? Ri pede, ri pede, kam. Kam, ri pede nyata bak ibe ko.